Alwoŋo wun media houses kan pi gin ame tye acwero cunya acalo acayi ame cwako UPC, dok ocwako throughout his life. Doŋ jami alwoŋowu iye kan, an atamo ni myero amiwu iŋe pole oko kit ame politics me UPC tye awot kede i cawa-ni. Me acel, an atye kede cwer cuny acalo acayi ame obedo a member me UPC, kit ame affairs me UPC otye atero kede i cawa-ni. Affairs me UPC an akobo ni pol, ento tin an akobo jami abic ame an aneno ni jami-ni pe tye awot kakare. Ka UPC party pe oyiko, mio naka cuŋ moro me UPC keto candidate i Uganda i 2026 bedo pe. Doŋ acalo bala a senior and a serious member, an amito ni otela me UPC myero otim jami-ni odok iye me oyotoyot, pien man obedo concern a members me UPC i Laŋo kede i Uganda duc. Waŋ cunya ni tye bot members ducu, dok an pe atye kena, ento an en tin doŋ abino alwoŋo media houses me tamo ni Laŋi kede jo Uganda winy. Acel, the first one, ame obedo waŋ cunya, ame an amito wunu iŋe, tye kop i kom constitution me UPC. Constitution me UPC ame kwanyowa te terowa i yera, ame olwoŋo ni general election. Otela me UPC ame tye cawa-ni pe tye alubo kakare. We are late, an doŋ neno ni ginnoro keken ame atimere pe kun yera, road map ame Electoral Commission omio odonyo oko. And political parties okene-ni duc tye doŋ ocako kelo road map oko, dok doŋ jo tye awot anyim. It is only UPC ame road map mere pwod pe odonyo oko, dok ginnoro ame tye atimere iye pe. Pien jami tye apol. Now, by UPC pe releasing road map con, pien road map, for your information, agiko ka i dwe me 6. Ducu myero giko ka i dwe me 6 for all political parties. Ento UPC cawa-ni, ginnoro ame odonyo ame tye i wi meja pwod pe. Aworo maca party president me UPC, Honorable Jim Akena, ogo cim i radio ca, openye. Pe te bedo clear bot jo, bot Laŋi kede bot jo Uganda about the road map. NRM odonyo i meggi, Secretary General omio jo oŋeo, NUP odonyo i meggi, omio jo oŋeo, FDC, DP, but UPC, there is a problem. Why? En gin omio an tin atamo ni alwoŋwu. Because an ka akobo ni abedo a senior and a serious member, aŋeo ginnoro ducu ame tye atimere i party. Doŋ wan otye omito ni members me party myero ya malo ka ginnoro myero timere, ka wan myero oket candidate i 2026. Gin ame, pien amito abed malo malo, gin ame an aber iye i constitution me UPC, ame mio an aneno bala cuŋ moro abedo pe, UPC pe aketo candidate, an abasing i kom jami ame tye i constitution me UPC. Mano obedo constitution me UPC, ame members me UPC orao tamgi te coyo. Jo ame te signing i tere, ame obedo custodian me gin-ni, ame signature gi en, obedo Honorable Jim Akena, gin Secretary General Fred Ebil. Signatures piny aryo-ni obedo me jo aryo. Daŋ aworo maca, I was surprised ca ame Voice of Laŋo ogoyo party president cim, te kobbi jo ni, "This is just a booklet, a booklet." Pe obedo constitution. Gin obedo constitution, pire tek, dok tek, dok tek odoco. A political party jo running kede constitution. Now for a party president me kobo ni, "This is a booklet," to me aneno ni namba 1 myero koŋ okwa kica bot party member. Now, i constitution gin omio an aneno ni wotwa me wan icuŋ keto president pe tye kakare. Amito akwanniwu, amito aquoting. Article 14, 14, i party constitution me UPC. Kobo ni 14A, the cabinet, there shall be a party cabinet which shall be composed as follows. One, the party president. Two, the vice president, secretary general, assistant secretary general, national treasurer, assistant national treasurer, national chairperson, national vice chairperson, national youth leader, assistant national youth leader, national women leader, and assistant national women leader, national workers leader, and national leader of person with disability. Mano kite structure me party bedo kede. Omio an akwano gin-ni, amito wunu iniaŋ kit ame structure me UPC bedo kede otela. Ento, ka yin ineno kit a party tye awot kede, according to Honorable Jimmy, kede kit a wan oŋeo kede wan party members, man doŋ second term mere en, ame en tye abedo i office. And constitution me UPC kobo ni party president me UPC bedo ka first term and second term. Pe myero ebed for three terms. And Jimmy cawa-ni doŋ tye i second and last term. Ŋuto ni Honourable Jimmy Akena pe doŋ romo cuŋ me bedo party president. Ka obedo, nwoŋo myero jami mogo otimere within dwete odoŋ adek, aryo-ni. Man gin ame tye i constitution me UPC. Doŋ acalo bala party member ame tye serious, wan pe omito ni bed kobbi Laŋi nyo jo Uganda gin ame jo pe tye aniaŋ. Um man ame leb Laŋo kobo ni umu, umu ka ŋo i Yulia. Otela me party, bed jo ame kobo kop ateni ame lubo pen cik me party. Doŋ an adonyo ma oko me kobbi jo ni bal tye, pien man obedo constitution. Daŋ an akobbiwu ni, en i constitution acel-li, cik me party, tye ka oyero party president, mio party president power. Party president cik kobo ni en myero ocim secretary general, treasurer, kodi ŋogi ca. Ento ka ocimo, en ticere ka me cimo, te bedo approved by National Delegate Conference. But here, otelawa ame tye tic i party, mwaka 10, cakke i secretary general to the lowest level. Anaka party president cimgi, pe tye nino moro ame Delegate Conference otimo approving gi. For 10 years, gin myero kobbi jo awene ame Delegate Conference endorsing gi. Party president ocimo gi well and good, ento awene ame olwoŋo Delegate Conference me moko gi? Pien an aŋeo acalo ceŋ ni anaka Honourable Jim otimo assuming office, Delegate Conference moro obedo pe. 10 years. I constitution wa ni, tye cik ame kobo, ci kan, Delegate Conference myero bed iryo in 5 years. Ame ka doŋ Honourable Jim obedo mwaka 10, ŋuto ni Delegate Conference nwoŋo myero olwoŋ doŋ ci tyen adi? Tyen aŋwen. Jami ni ducu pwod pe otimere. Ame jami ni ducu te mio aneno obedo obstacle ame mio Honourable Jim pe cuŋ. Doŋ wan otye omito agam. Agam ame abedo gin ame abedo ticca, wan otye oneno ni jami tye atimere from here, A to B to C to D, me miyo wa tuno naka i cuŋ mere. Ento pe kop ame jo abedo loko politics, me ka ogo cim me penyo dano me niaŋo jo, jo aloko politics me ruco wi jo, wan pe omito. Tima kica wan ape yelo. Kop ame an akobo ni, an atye akobo bala cai. An a holding office atitidi i party, ame abedo ka chairman me parish, ento pire tek. Abino kan wia owil pe abino kede my party card, next time myero aŋuttiwu awene an anwoŋo iye party card con tutwal. Dano adonyo i party con. I kom constitution ame an akobbiwu, amito wun iniaŋ acalo wun oco amut. Wan doŋ tye cen as far as road map is concerned. By now, ka an akobbiwu akoba, activity moro me party keken tye atimere pe tye. Registration me party member tye ka i Laŋo. Party registration tye ka timere i Laŋo, kono yin iwot West Nile pe tye atimere, kono iwot i Eastern pe tye atimere, kono iwot i Western Uganda pe tye atimere, kono iwot i Central i Buganda, registration moro pe tye atimere. Registration me party members tye ka i Laŋo. Mono ducu gin acel ame an atye akobo ni, mio aneno bala wan pe otye organized, pien wan pe oromo ya ni ocuŋ, kun okobbi Laŋi ni wan odok i State House, ame registration tye owire kede i Laŋo. Population me Laŋo tye million 2 i kine last census. Ento Laŋi ame dok ocoye me bolo kwir tye less than 1.5 or 1.8. So, mano obedo numbers me kwir ame pe bino propelling UPC te wot i State House, ka UPC tye serious. Amito agam pole wok i bot Secretary General, myero mi Laŋi ŋe kede jo Uganda. Registration is coming to 1 month. Members me party doŋ ocoye i Uganda odoko adi? With evidence. With evidence. West Nile tye jo adi? Eastern tye jo adi? Central tye jo adi? Western tye jo adi? Laŋo Acholi kan tye jo adi? Ento pe bed bwolo Laŋi kun party tye awire ka i Laŋo kan. Daŋ coye mere tye atelle atela, pien me acel pe otye a sensitizing jo, pe otye a mobilizing jo. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.